69 chibuba KBBB Youth Convention Wakching Town Bumenok me yalak she tembu taidam me tu shong me nyoibu Konyak chilalanda Kahwang ngao lupa u tampha she pangchim me nan pheng wanda nan pha peibu hei Wakching Town Bumenoke mongmeibu ne achang hapu yak chai ja. Teman kunyo ba de pha dam nang. Tawe wangsim babu teman phei KBBBY office bearers, N U Secretary KBBBY, Konyak pangchim staff lan, Nyumba lan, N U associate pastors for youth, KBBBY. Hüyange chimdapu khong, khongküm te mongmeinang, hüyange minyong phanang. Ülao ngao mai dangwa, hipak te changlan ne ngainang. Ünyei ne, Kahwang te minyong pha pei. Tenyih chimpu Konyak tangshimlan tangme Kahwang ngao ngaolak. Üyan yang hipak üjingne, moiman tampu Kahwang te tao yilak pe mongmeinang. Hüyange, Konyak pangchim, kanmin siteu hatüo tatam üyong me, ümen hantam mu jingne yelak pe, numan-e namnopu te mongmeinang. Taowe, taowa hangki kahta shi, mayange shamsha ya yejipe taowa mamam she, ilin, kemkemlin hupu kahta ja ngohnang. Tüokhei Kahwang ngao ngaopu ne jiapoi, hüyange hipak taitam jum jiapoi, tüo kihpu kame ünyei taowa lengpu ngohnang. Teyapu taitam ma teman moilan-e shingnang, 6 to 7 PM, yangpoi shaji 8 kai ma tepu. Tüokhei yangyu yangphang, tang angpu yang yangphang lem phama she japa, phümlem te phei me tao yang mengpu mengpu wa shaji, mong ye menglak. Tüokhei phümlem te phei ma hepu hepu kahtalak. Tüoki-e, shapa, tang laklak ke nanang phei ma, taowe hipak hangke juntalak e. Üte shupu ki tao ngao talak she tenang. Ünyu, Kahwang ngao ngaolak jingne iwante. Ünyei ne, sha hatüo yumnok, taopa hall me teman jimnang, hatüo yong mei ngenang. Yangpoi tao yim meipu ne jam tei hua. Hatüo hall sha phümji tei ngohpu ne meng kama. Tao lingne aohi lekhapu shi hang la li. No, hüshin yong ling ape phümji te phei ma. Am gane junlang me. Yangpoi, tüo ji te phei hall lingkei shipu ki-e ngainang. Mapu kahtoknyu me, jinlalan yonge mengpu ju hei wan ja. Noksa lili me, pumeinok lili me, hüyange kahuyang we lili me, ükan phi me jinlalan jingne kahtoknyu shappu hei mengpu ju ja me. Jinlalan Khrista hüyange pumeinok jingne, Youth for Christ and the Church, hatüo ngaokei shipu jingne. Ine shikema, kone ja te junwala aji, lan shipu te jun ngainang. Toinyu yong ja mengpu yangphang, hüshin yongpu meng phei te, hüshin yongpu te junlak te, mining ngampu junma she ipu ki-e, sha few minutes me, hatüo sermon phaso ke shipu a jingno, olak yonge shangshi ngaikelak. Tüokhei, taowa hanghi teyangki hatüowa ngaolak she tenang. Taowe, teman phei ngaolak jingne, Kahwang ngao. Üwangpa Timothy phong peli, üleng pen me nyi. Üwangpa Timothy peli, üleng pen me nyi. First Timothy chapter 4, verse 12. Tüome nyanpu ngao ja ngohnang, hatüo te leihunang. Do not let anyone look down on you because you are young, but be an example for the believers in your speech, your conduct, your love, faith, and purity. Nang te ao Nang te aohe-o yanao ne tatam, Hangjingne ma nanga tangshim maja. Hepoi. Kahwang te ütinglakpu kahtalan shisha me, leppu ümei ja ne, nang ngao ngaopu me, nang üyin ünang me, kanpu me, hüyange Kahwang te ütinglakpu me, hüyange nang üyin jao shi ye, ngot. Hatüowa Timothy naoshe ha, Kahwang shao shanne yongpu kahta te, Paul missionary ye, ngaopu hüyangpu yong teman ngenang. Tamu, lei lei wante. And you, until I come, give your time and effort to the public reading of the scriptures and to preaching and teaching. Tao ka ning nang. Tao man bai man bai she, nange, wongküm me, Kahwang üjao lai ipu, hüyange hatüo nyüo leiye tampu, tamme wongnang tüo. Do not neglect the spiritual gift that is in you. Nang me ngohnangpu, üjao ya hünghao, hatüo jajang ja tang, which was given to you when the prophets spoke and the elders laid their hands on you. Aope, hipalan-e, nangte yakke shinge, hüyange, longmeilan-e, hipalan-e nangte ngaowe hüyange, longmeilan-e yakke shing tampu me tüoyangki, hatüopa hünghao, hatüo jajang ja tang she meni ngohnang. Practice these things and devote yourself to them, in order that your progress may be seen by all. Watch yourself and watch your teaching. Keep on doing these things, because if you do, you will save both yourself and those who hear you. Tüolan-e she ya, yelakpe ling ngoh. Tüo kaiye, nang mepu, wange ngoiye nang meikhan mei ngaipu ühang nge oklak üja. Nang jingne, hüyange nange nyüopu teaching, hatüo jingne, tai leitüoh. Hüyange, hatüo yong mei lingtüoh, hangjingne ma, tüo kaiye, nange nyüopu jaipalan hüyange nang, yan ngohlak üja, shipu hatüo Kahwang ngao ngenang. Verses 12 to 16 ngoiye, 15 ngoiye, 16 ngoiye tao i shonnang. Hatüo Kahwang ngao. Taowa tiya, tüophei ülao reference nge hüyalak, yangpoi taowa khui i yingwalak. Pongshei me tao i tamnang. Sa, teman-e tangshim, shipu hatüo nyoi me, ükengnyu ja te, teman-e shinga jingne lei yin iwante. Lampu lan toi üpong pen me wok üleng ja mepu lam te leiwante hatüo me ngelak. Üwangpa Samuel üpong pen me wok üleng pen me ja mepu pen peli te leiwante tüo me ngelak. Yang hatüo li te yasha tüo i ngai yingwalak. Hanghe-o shi me hatüo mo, missionary Paul, iye, ngaopu ngao yong inang Timothy jeng me. Timothy jeng me, i nyupu nyoi, tüo mepu kahtalan khongkümpu, Timothy te yonge wangshim phei, yonge yihnone jonpu, hatüo ngenang. Hüyange, inyu-a Christian. Hüyange inyu-a Jewish kahta. Hüpoi ipa Greek. Hüyange, ite, yonge ishi inyupu kahtok, me ngohpulan-e, ite wangshim phapu, sa i shopki i üyin ünang me, hüke junlak kahtalan meng taopu te kahtalan-e, ite leipu. Tüophei ma Paul missionary-o hatüo Timothy-a iphei ministry jingne junpu teipu. Tüophei ma hatüo Timothy junlak she Timothy üntanpu. Hangne ma yahlak ngohpu jingne, yahtoi ja ne ngohpu jingne, ülam shanpu kahta ja ne ngohpu jingne, Kahwang ahngching toisha me junpu meilak ne ngohpu jingne. Hüyange, 1 Samuel 16:11 to 14 me nyanpu ngao te leiwante. Tüome Samuel te Jesse ihalan naoshe, tüophei me tüo, tüophei me tüo, tüophei me tüo she, men nga pho jao tamlak jingne iwante, jeyongpa pei yeje she, tüophei mepu pei yeje she, tüo meipu, tüophei mepu pei yeje she, ihalan khongküm me peiwante, yeje, yeje, yeje sheyange, üküm ne ei hüma, nang ha üla wang oya she wante, ngohnang ja, ükümpa ja, David she minpu, Hüpoi iya sa ba jenang. Phao me nyi yu mo nang ki, si yang ki. Ai, tao tu nyik ku, si bu de nyik ke bai. Awan de Samuel yang ki. Ipa chi si, David nyik bai de bu de. Hatüo yang si yang ki. Hane Kahwang le i de, hatüo ba ja. I nap si mei nang bu. Pam da mei nang bu. Yang hatüo ja tao li ba. Tao de man nga bo. Si bu jeng ne, man nga ko bu. Hüyange Samuel iwante, kahta-e, üta te leinang, hüpoi Kahwange mongjang te leinang, shiyange lingpu ngohnang. Tüokhei laiya halan yahtalan, tangshimlan, hatüo te yah teman, tangshim shipu, jela shipu, youth, hatüo hipak ja. Nyupu wangpeng pamlüm mepu taphei me, linga te ngoipu, taphei me ngaowak te ngoipu. Teman-e ya, yeji ma 16 to 35 years te ngoipu. 13 to 25 years te ngoipu. Hatüo khongkümpu tao mong te teman-e youth shipu oklak. Tüo juhei wan me, iman üyan, iman ünang liria. Paolak hei pinlak-a o ha me, Jesupu hei yemeipu me, nyatlak-a o ha me ngohnang. Hane i hei mei shemnang. Yang iman-e, iman üyan me, iman jilo hei mongjang me, nyih jeipu üyan ngohpu-a, mamshe shinghupu, ütingpa she hatüo shinghupu, üyan ükongwang hupu hei. Tüo jingne iman üyan me tüo ki ngohnang. Hipak hipak ma, mongshipu no, yepa yepapu me mongshi ngainang. Yepa yepapu me yonge, tiklak ne ngainang. Nan kei she ilak ne ngainang, yokalak ne ngainang. Tüo yaphan, tüo ju me ngohpu. Jinlalan, hatüolan te tangshim she inang. Tüo, tangshim shepu, iman-a tüo khung. Tüo jingne, teman-e tenyih tangshimlan jingne iwante meipu ji apoi, mengpu ji apoi. Nyuheipalan-o meitam ngohnang she shinglak jingne. Taowe Kahwang ngao tam mepu, saki, hüke phapu nang, number one me. Kahwang ngao me hayimlan jang ipu-a, Kahwang ngao me ipu-a hayimlan-a, moheman mutlei shinang. Youngwanpa phapu ja shinang. No, a heritage from the Lord. Hatüowa tüo lahem khoja ta me nyit üling lam yepu. Ünyu hayimlan-a, yunyu shimong ngohwante mu. Kahtoknyu te, wangngai ngiye, üta te man ngaiwante mu. Wan ükek hangshin, happe jeppu she. La ükek hangshin, fitne mengpu she. I hei meiye hangshin, pongshei me i püm me KG weight hangshin peilak she. Khongkümpu-a Kahwange, inyu shimong me mu. Nam no-e lingpu ja. Hüyange üta te ngailak jingne nu hoi. Shapa ngailak, hüpoi kahtoknyu me, jinna wangpeng halan nyih halan ne ngohlak. She üjange. Hüyange hanghe jingne ngailak she. Hanghe linglak jingne, hatüo khongküm üjemyange. Üta te ngaine tampu ja she, Kahwang ngaowe hepu ngohnang. Hatüo khongkümpu me, sha wang ne ipu, tangshimlan, jinlalan, yo onge, jaki-e, yoi te shupu ke nang-a shepu, pa-o pe na shepu, ngohyapoi, nang üyan jingne, Kahwange nying shempu sha-a, inangpu ke-e. Sha noi nang-a, Kahwange yingepu ke tei no, hüyangpoi, Kahwange nang nu shimong mepu nang-a shingyange. Hanghe she hatüo khongkümpu-a, Kahwang yam arrangement yayange phapu ngohnang. Tüome, hatüowa, tüo lahem khoja telüm me tu me yenang, ling pan me lüm me pan me po. Tüo jingne, hatüo shinne nam noyange nyuheipa yakte, hünghao ne. Hatüowa mei pao keiyo. Hatüo te mei wünshai keiyo. Hatüo te mei nyüolei keiyo. Hatüowa nang jingne taowe phapu hünghao ja ne. Mutlei üyong ja yo. She phapu ngohnang. Nyuheipa te tam nyam ngohnang. Tüokhei, hinshan üpong wo, üling nga mepu tu te lei wante. Hatüo hayimlan te pao tiklak jingne, nyuheipalan te iwa. Nang hatüo paolak jingne. Number one ipu yeji, hüpoi üwangne. Teman nyuheipalan te ipu. Nang üyan me, nang wong khongkümpu, nang mongjang khongkümpu, nang ya khongkümpu, Youngwanpa te ken no. Yang taowa nang sha yeji, tüo nange pupu nang halan te, ja phei ja shi nyüo te taowa. Toiling jang ngohpu nyüo te, kem jang kem ngohwante nyüo te, nok jim me, nok sha me, ün jim yahpu nyüo te. Yange nok sha mo taowa, nyan nyan ang te. Ninok taten me tawen nyan yang ang dau. Youngwanpa te nang mongjang üshei üken tüo, nang yaha üshei üken tüo, nang wong üshei üken tüo she, nange shingyange lingpu tok te nang halam nu nyatüoh. Shipu ngohnang. Tüokhei taowe, ministry me, hapu moiwaipu nyoi te nyippu te Taiwan te ipu a. Church she tenyihpu kahtoknyu me ipu a. Tenyih nang pupu nang ha, nang paolak. Hane nang te phapu ngohnang. Hüyange Youngwanpa yang me yong me nem no lingyange, yanlak jingne phapu ngohnang, paolak jingne phapu ngohnang. Nange yinyüo, nange yipao, nang-o Kahwang yeshing, nang hao yeshing. Ninok meng, toloiye mei, ngaipu nang ha atu, community meng, jat te li meng, tao nang ha tik ji-o, ching te, pan te, society khongtep te, shangshih, yengailak pongpong, nang ha nang linglak, nange yelingpe mengyange, nang ha te nyüo she me shinglak nang-o Kahwange yeshingyange, tao nang ha jang ye mi te tapo. Church she tenyihpu kahtoknyu me hüke nang ja she taowa hatüo iwei. Teyao taowa hatüo me phinyange ngaonang. Tüokih-e, temante, Kahwange nyuheipalan to, hatüo meng teman nang meng ya nyi. Hatüowa nange popu, yemei kema, yangpoi taowa hei meilan ne lingyangpu. Mekhei na phei, juteih ken mong phei, yayak phei, ütai inang khongkümpu phei, jak lingyang me jak phei yangpu. Nang jinjongpu a nang tüo nang ha nange, meiye yanpu me, mongmeilak ja, nang mut lei na tüo pha pei sheang pha phei. Tüo jingne, hatüo hayimlan, nyuheipa-o tüo me mei tam nalam ngohnang. Aohi noksam, aohi hamengpu shi. Aohi nyuyong, aohi payong, i ha te yinyaopu shi. Shapa i-o yete pokpu a. Shapa i ngao yejaipu a. Yupi te tao pokpu a. Chingshao te tao pokpu a. Jat te li te tao tinpu a. Tao pangpu a. Khongküm te teman te lei ne ngainang. Taowe mengpu yekao me i lanang sha a. Hüyangpoi, tao kanting me teman-e ni-o, tai lei yeha, tangshim shepu ütingpa nyoi, Wakching literally, ngaopu ngao me, Wakchinglan-e ipu kanting te leiwante, taowe tenyihpu hatüo sermon me tao ngai honang. Tangshim shepu a, teman yangnyu shupu ngohnang, Konyak wanglam me. Tenyih ngainyih teman civilization peipu jeng me yangnyu shupu hei, lamlampu, samak panwipu tao lili a, meiyange teman-e, namno yejun pe hüyange, tao knowledge wangyong we yenang pe mahnang. Hüyangpoi, yangnyu shupu ne, heshinjangpu yangnyu te, nyoi ja linang tüome nyah lilak jingne wushulak, wushem hanling lingnang. Hüyange, tüome wu wak wak shupu te, napshi ütahlan-e, wongnangpalan-e liyangpei, impan mepu, imching mepu, wongnangpu, ütahlan-e tüo shunang. Tüo wu yangyanpu a shaji, yangyan me yangnyu me hatüowa yangphei jamjam she tanang. Tüome hangshin kilometer, hangshin feet tayapei, shaji nyah te sha teke, nyah ma lilak. Hüyangpoi, ning lipu hei, pa lili popu, tüo wu yang shem te ye, kao phatpu nyah ma ngailak hei. Tüo nyah jao lin ta ni tem na jin, ütüo ümei me nangjang distance, nangjang jaiyange, tang tangpu she lingnang. Taowa practically experience anang. Hüyangpoi, chingnyu yaphan me jaipu, hüyange, ngepu tüo inang. Tüo tang tangpu shepu kanting ma, sheshinpu nyah a, lipu lipu a jao lin ye tailak jingne, khen tang me lingpu ngohnang. Khongküm mu yilak jingne, tüokhei wushu shoyang phei pei ya, nyah omna, nyoi lili le jeje, tüo kanting tangshao me nyah hei ngohlak, nyah ngao nyah ho, nyah wüm nyah mi, lamlampu sheyong yongpu nyah ma ngohlak. Yangnyu shu nu tayange nyah yu ompe tokem onglak a world ne ngaipu khei, nyah omna tüo nyoi te phatnang. Tüo nyoi mulan wapu portion, yangshim mei, teman-e ipu tüopa portion, tüo me tüo nyoi me nyah om ne pehnang. Yangnyu shu nyih a tüo tangshao, tüo portion, tüo te moilan-e waonang, moilan pehnang, moilan-e tüo te attract ne mengnang. Tüo kihpu ne, Ayan chinchong bu me. Lungmei te manpei, hashi ü lin te, tüo nyipa mepu. Chingnyu noksao shangchik tüo te manshing. Lungmei chu te, alang manpei. Hangdu, mong a yabenpu, yinangpu chu. Chongpu, kata chin me shim meipu pa portion. Hatüo ching ne, tangshim shipu. Nyi shipu me. Ani yu, hu ke mu. Pinyu, teman ngi wan te, pao me, ying me, yingnyu me ke man te. Pao te ke man te. Lam na me. Jichi ma pao mong me. Ya sa na ne taopu, pinyu, taopu mo yapu. Te me teman ipu nyoi ngaonang. Ao nyoi pong pa hei, nyoi wang shi ipu, li ria kunyak ke shingpu hei. Hatüo tai ya. Tüo halang kipu, tüo men ja yangpa ye nyu, yong shi te me da li ne meng le tai ke ma. Tüo hei, tüo nyoi ngapu, tüo pi me jing yipu yi chi. Jaklepu tüo pinyu jaja shin na tüo yakpu yong yakpoi. Jaklepu me ke jak ngepu. Maipu yi chi, tangpu yi chi. Tüo portion maipu nyoi. Pi wan a mai nyoi. Nyoi yongshim shinang, wak shing nan ya. Tüo nyoi me ngapu nyoi. Tüo nyoi ngapu nyoi ki ya. Chinchong bu me. Sha ipu. Tangshim. Meaning la. Pu pa lungmei na man mengpu. Lungmei na man mengpu. Pu nyu pa na man meng. Hashi na jichi. Tüo nyipa mopu. Hatüo nyoi te pu nang. Tüo nyipa me mopu nang ayan tin ya hatüo me. Konyak tangshim man hangshin jimpu shi. Cha hwem ya shi i lei ke ma. Hatüo ma. Sai shopu bang peng. 13 to 25 shi tüo bangpa mi yang ki. Hüyangpoi, 15, 16. Mapu 35 years tu ngoipu mongmong. Hangshin napshi naolan mo nang ki. Nang sha ngohpu yaphan. Nang life me nang chong ngaipu me sha ngohnang pu. Hatüo chu wa. Nang chingnyu wongpong. Noksa chingnyu wongpong. Ching hai pan te wongpong. Kalunyu te wongpong. Konyak kanmin shin te wongpong. Konyak pangching, pangching te wongpong. Nang a moilan te wongpong. Kahwang tüo nang a wongpong. Kahwang mu sha nang chun hunang. Pangching mu sha nang chun hunang. Sha ling ke ma meilak. Sha chun ke ma meilak chu cha ngohnang. Hang ne nang chun wa. Ai ha te kao. Tüokhei nang a moilan te lengnang. Moilan te waonang. Hüyangpoi, tüo yishingpu mei. Tüo yishingpu me nang loss lak ngohnang. Tüo yishingpu me phei me nang mongyung lak ngohnang. Hemi la i pai i te ki, teman phei long phei pastor pai. Ipu lai me, kunyong ngao lai. Aphong pan me nyi, tüo me pu i tai wan te. Ya san la ne tüo laipu. Hatüowa, lai nyan pa nyanpu, hatüowa, teman a yan cheng, a nye ne. Teman mekhai na, ya hai ya, teman pu mei tang ta me ngohpu. Hangshin organs ngoh ya pai. Hatüo. Sa ji, ka da chin chong han chong le. Lung mei ne meng han meng le. Week ne meng han meng, meng han meng le. Ha dau cho gam lak. Ha dau ma gam lak de. I bu. Se dau represent ne meng le. Nyan bu ja si bu me. Lei de wan de. Tau me, nok sum balan. Nok sum balan, sing i bu. Nok sum balan. I yum bu nok. Sa ji mong hum na na yi nang ba. I de, i nok de i yum nang si i de mong hum ta la na ji. I me meaning anang. Hane i sa ji nyai de ki. Tau wa yak ti bu ja si nang. Wong nang bu ka ta lan. Wong yi nang ba kai de ye. Wong yi nang ba ma de ye. Teman ya de bu ja si nang. Sim su bu lan wong cho meng bu. Mi si nang sim de te bu a. Ha dau grinders. Ha dau meng bu. Ha dau wong yi nang bu. Pa de bu ja si nang. Teman pa. Ai niu. Teman de. Da wo si bu da bu ngi bu. Nok sau ta phan ngo nang, nok kung ta phan ngo nang, yang kui ta wa wa de, nok middle portion me, wat ku ba de i nang, window, English me bu me. Ha dau, mek ti bu ja si nang. Ta fai tau ki bu khong bu me, nu ta kap si bu me, teman, na ri bu ja si nang. He ki bu khong kem de le wan de, teman jing ne, sa i bu portion, mei bu portion, Wongpong ne mengpupa, tangsim hipak, hwan ne. Mei simin bua ahakang ka e awan e. Ai ni yu mayang je khai je nyai bu de, je bu he mei bu ja ba se je ngo bu pa wo, wi sa sa. Man se bu lili ya ning ning sing ngi ngo bu me ku jo sa sa. Ibu ibu a ning ning ja yang ngai ngo bu na wu pan sa sa. Lungmei ne meng phe ma. Sa wong nang e. Kilometer ha sin nan sin de wang hin u ja ma kem bu nang ya wu nyai sa sa. Ja tu phai de ki sim wang lak. Ja nga phai de ki sim wang lak. Sut ching ni nang bu sut bua ju ok sim wang lak. Ha dau ya wu nyai ma sa sa. Sa nang me ngo bu wong khong kem bua ma sa sa. Wong ma de wei me de bua hang ye ne meng lak. Dau ni bu ngo nang. Tao ki e, hipak cha mo ban nang du pai la. Mi du pai de bu. Di ne si ke ma, tuman hui, yut me yum sa ba. Tuman du tao sin bu me me tak ne man meng bu ja ba. Tuman chao me bu lung mei je yong lan, an nang me tuman du yong mek sem li ngi nang. Tang sim lan, chin la lan, teni nang de pa bu hipak a mei jang wa nang. Kawang nang de pa bu hipak wa nang. Tao me, nang hang i ling lak si. Nang a ling lak wa nang. Nang a, ka ta ta ji tao lak ne. Pu monok si so me, men meng ya ji pe be. Pu monok ka ta lan ne, nang cheng i wan ai tao pa ka ta de i bua. Pa me lak ki e. Alo pa cha yam du se. Ai ha yam na ne, nang a sip tao la na ji chi be. Num ching e, num pan ne, num an khung e. Nang a ke sip tao la na ji chi be. Ngau bui nang me. Ngo bu nang bu khong ke bu nang me. Yang ku nyang wa lei bu nang me. Kawang ching nan nang ki bu hei chu na se bu ya se pu monok ko mong ha lang ne. Kawang de ting lak bu lan ne. Yam lak ne. Nang a ngo bu mei lak. Nang a ke ngo bu mei lak. E ting lak bu me. Tao ba nau si ya. Tao ba nau ya. Chun lak wang nang ki si la nang ngo bu mei lak. Ha tao khong ke mu de le wan de. Nang e sing lak. Nang life. Nang quality. Hang i si. Teni bu ju e wan me. Pu monok ching ne yang kawang ching ne. Pu monok ching ne, nang me chun lak hang yong bu si. Kawang ching ne si wan ne nang me mei bu hang yong bu si. Ha tao lu le lang wa nang. I ha nau si lan ma ngo bu de. Hei sin chang bu. Pum yong bu, tao bu, nau si mei bu. Ji a bu i che la na ji li. Yang bu ni yum ne, pao de su nyang ngo bu wa nau si. David, ha tao. Tao de man nga pho de se kawang mi yang mi. Hang ne, tao ba, kawang e, leng lak ja pan mong o bu khai. Inu we ji sa be, a meng we ji chi be. Kawang e leng lang me mo bu khai. Tao ching ne, tao ba de man nga pho li de se li bu mo nam. Ha sin jang chen bu ko yak tang sim lan yo me. Ko yak Baptist bu mo no kan mi sin de o hi bu rak si. Pu monok tu he ngau ching ne, inu ha jing phe bu lan na ji chun. Kahwang ngao me pepu lingpulan-a yejun. Pumonok mek lei me yongwipulan-a yejun. Pumonok-e mong-i hapu kahtalan-a yejun. Pang jim me mong-i himpu kahtalan-a yejun. Yangpoi awi junlak shi. Nang me, nang ütinglakpu me. Yang-a teman ütinglakpu me. Ngohlak ne ngainang. Tüokhei-a ke junlak jo me. Leiwante. Hüma. Khrista-e jin wongpong shang ne pisha me. Tenyih tangshim ngohpu nang. Nang me ngohpu shaipu lili wangngai ngohpu nakshi. Nang-a. Jun ke me. Pumonok-a. Tenyih nang jungpu Pumonok nganyih yemeilak. Hangne nang me kihpu khei. Pumonok-a yemalak. Kahwang ngao yemalak. Kahwang ahngching-a. Ja khan jalak. Yong khan yonglak. Tüo jingne nang-a wongpong. Khrista jingne nang-a wongpong shinang. Hüyange. Pumonok jingne iwante. Tüo kih-e. Jesu Khrista sha kihpala jingne Khrista jingne nang wongpong shipu. Pumonok jingne iwante. Pumonok ma ai ji tamlak jingne. Pumonok jalun tamlak jingne. Nya wo laipu me. Anyi yu tüi lengpu me. Ütinglakpu me. Yu phei kempu me. Nang wong nang wopu-a. Pumonok-a. Nang wopu me. Jin mopu jinte, jin mopu jinte. From generation to generation. Hatüo Pumonok-a continuously talak. Tüo jingne, Pumonok jingne nang-a wongpong. Tenyih nang-a hüshin wongpong ne mengpu jingne, convention ne peinang. Nang-a shin wongpong mengpu jingne, Pumonok-e nang junnang. Hüyange nang te yonge shangyangnang. Nang hatüo shinlan ne ngainang. Hüpoi, tüopa kong me nyo, kemi kao te peinang. Tüopa kong me, Christian Youth Ministry me, tangshimlan üja shiyange, ang anglak shiji, hatüolan te paolak, hatüolan te namnolak woipalan, Associate Pastor for Youth, hatüolan angne ngainang, Youth Pastorlan angne ngainang, hangne angne ngaipu shi, tangshimlan iman phei ja kih-e, tenyihpu, hanghi environment shi, hatüo influence me, iman phei kano mong te laiye, iman jute shinge, iman mongjang shinge, Pumonok shisha me, Kahwang shisha me, hatüolan te nyüo leipu me, wangmoi tamlak jingne, youth directorlan, youth pastorlan appoint ne mengnang. Post graduation phang pang jim me hatüo lingtanang, Pumonoklan hatüo lingtanang, lingtanang. Hüyangpoi, tenyih peipulan te ipu ne yeji, kahtoknyu me, youth puilak jingne lipu youth pastorlan, iman pa hi, iman me ütinglakpu yenang. Iman me hatüo quality yenangpu, mapu ngaikhan ngainang. Nyumpalan-o tüo kihpu ngaikhan ngainang. Hatüo kahtoknyu, hatüo jin me, tüo kihpu yong hei peipu, ju ja me teman ngohnang. Tüokhei teman kan ne nakang. Hangne, youth pastor ja nange kai ne menglak ngohnang, hatüo youthlan, hatüo tangshimlan-a. Tüo shingjang hei pei pong peipu-a, nyu heipalan phei, ai, connection mei je mei ok, term te pei ok. Hüyangpoi nange iman pei ponne jange, iman ne mengyange. Hüyange iman mepu knowledge nang mong te ong me. Iman jute nang ngiye. Iman mongjang-a nang yak me junyange. Ai hatüowa hatüo ja she, nang report me Pumonok-e confidentially julak jingne, linglak jingne, namnolak jingne, nang te appointment phapu ngohnang. Convention te youth pastorlan peipu-a, jajang ja peipu yeji, hatüo ta shinglak jingne peipu ngohnang. Ngainyih youth board meeting me, tüo kihpu jingne üjing ta peilak ngohnang. Hüyange jinte, hüyange lingpu hipak phei toi khongkümpu me, tüo kih linne ngainang. Tüokhei, hüma teman-e jam lei ha, punga me me chi phonga me leiwante, numan-a wangngai. Nang-a nang jingne wangngai shi yeji, hüyangpoi nang-a kahtoknyu wangngai. Numan-a kahtoknyu wangngai. You are the light of the world. Numan kahtoknyu wangngai. Hei, noksa ja jingne hangne, nang sha jingne hangne, num jing khongküm jingne nang-a wangngai ne mengtüoh. Konyak khongküm jingne nang-a wangngai ne mengtüoh. Family khongküm jingne nang-a wangngai ne mengtüoh she, Kahwang ngao nyingpupa ke nyingnang. Wangngai. Hanghe shi, Christian üyin ja me, tangshim ja me, hatüo wangngai ngohlak ne mengnang. Ju peng ja yangphang, penglak wongpong, penglak wongpong. Hangne, i purpose-a penglak hei ngohnang. Ye peng kema ite ju peng shangne nyiklak. Jesu Khrista pisha me, penglak jingne, teman-a Jesu Khrista-e, shompu ngohnang. Kahwang ahngching pisha me, teman penglak wongpong. Ju peng ne iyahpoi teman-a, üpeng penglak wongpong. Yanyang ne, bomb ne, grenade ne iyahpoi teman-a wünglak wongpong. Phüplak wongpong. Meaning inang pe ying ngohlak, meaning pa ngohlak wongpong. Hatüowa temante, tenyih Pumonok ke leinang. Tenyih Kahwang leinang. Hatüo jingne nang hei tüo, nyinge tamnang. Tüokhei, tenyih teman tüo me yongyange, linglak jingne, hatüo, teitüoh ha. Nange, hanghi, lingpu shi, nange üling ne tüo heipalak. Tenyih nang hangne yemeipu shi, nganyih tüo yemeipu-a nang-a tüo khao wang hei ngohlak. Tenyih nang meinang ka, tenyih nang meipu-a nganyih nange kao tüolak, tüo khao yang ngohlak nang-a. Tenyih nange, hanghi meng lingpu shi, nganyih nange tao üli khahlak hei. Tao üli khahlak hei. Yoi lingpu lika yoi hahlak hei. Yoi hampu ka yoi hahlak hei. Tüo jingne, temante ipu-a, fight the good fight of faith. Timothy te tao ipu kaiye ni. Hei, wi hok ame hok. Hoklak, sapju me sha nang ngohnangpu. Hoklak, keptüoh la. Shipu ni ipu kei. Keptüoh. Nang yekeppu jingne nang la, phek shelanpu jingne, nang hangjing ma nge shipu kei. Taowe ne ipu ngohnang. Kocal ja. Kocal ja. Katu jing. Horse jing. Yasum bu kocal ja, pin ja yenang bu jine. Yasum jemai. Tau jine, katu de yasum yisum bu jine. Wihok de jitai. Tau jine ang jing ma asi bu kai. Yasum sum bu kata, su sum bu kata. Yui su meng bu, yui su ma am bu hi pin. Am kan me. Po wei hadawa yasum sum bu kata sing nang ja si bu kai. Nang meng wa nang senang, nang yewang wa nang senang, nang mei wa nang senang. Teman kong kembu hadau te dawa. Tau kai. Saji tia tu ba je dengwe ne ya ta ba hi ba ka. Tau wei je ji. Tau wei yong bu tok fei mu sung lan sung dai ja. Tau kai. Tin yi bu ju hei ban me. Teman hadau Israel nao silan. Amos ki e, Hosea ki e. Yang e, teman Isaiah ki e, Jeremiah ki e, Ezekiel ki e, Micah ki e. Yu yong jing mo nang bu. Ya san lan nu bu jing. Ei, han nu ki. Ka bang song ma nu um de bu. Nu ta len. Ka bang song ma hadap inang ba nu ja se. Ku nya bu nao si ta yong ba teman ngi nang. Isaiah holiness hadap nya bu ja si bu kai. Amos se. Ngau de nga han ma bu si. Se chat li de ban bu kai. Ngau de nga de. Yang ni jan mo ngau de nga family mo. Kung de mo ke ngo de. Pang jing mo. Pu ma de mo. Ngau de nga yang ni jan de dam de. Ngau de ba hi a bu ngau. Han ma bu si. Ka bang song ma hadap phui bum ja si bu kai. Kan bu ma bu jing no. Kan bu hana jinang bu si. Teman ni teman bam hana ji kan bu si. Hana kan bu a jinang bu si se i bu kai. Tau yu ya pan me. Ngau bu hi balan ngau bu message ni na. Nang wo ja i la kai nang message sang ni si. Nang ma hangi message mo nang ki, ma hangi message mo nang ki. Teman mo i lan na hadau ya ba yang e. Tin yi bu ju hei wan ja me. Ngau la ka tang sem lan teman mo nang. Tau jing ne tang sem nang nga. Krista jing ne yong me tui nu. Yang e pu mo nok jing ne yong me tui nu. Tui nu yong ja. Se te tau ha. Hei yang e. Wong bong ka da. Ka wang e jun hu bu ka da. Pu mo nok ke jun hu bu ka da. Nang me heng ho me mo nang. Em heng ho me mo nang se te tau ha. Teman me bu. Ka wang ya ha teman ma na ji tam la kang. Teman ka wang sin na yong la kang se tau ha. Tau ngau la nya pe ngau nang. Ja ba la na ka wang me man da.